One mai lalong bakok mesen te con te, lalong rombeng koe te duku kolen. Kudu mangan tawa lima gantang, reges keta lima leke. Ba panggal koe kali te duku saigalan, ba jasa duku ratap. Kudu mangan tawa tama, reges tama, reis tama, rewo tama. Yo, ni ma Huber. Yo. Ite kole boca kole tegi nai ngalis tukang hingga dite latan ta ami kole di lut acara lutu cama, acara adat Manggarai, du cekeng wuat wai. Yo. Sala ngance kole tombo kole lite, cok kira-kira goet kapu, goet wale kapu. Agu mungkin ngance kole pumpisi kole lite urutan-urutan acara sampai keta selesai, kan? Yo, itu kan. Terima kasih. Ya, udah, kan. Yo, silakan. Yo, kamping ite ngasang ende ema ase kae, ata poli nggewit weki, one meseng agu one siwa. Yo. Ngong main itu main kali tega, one mai tae dite ngasang ende ema ase kae, tae ma banan kole tae raminga sama. Kapu ria kole tite, caca selek, lonto loce. Ngong one mai istiak batuan te rajan. Ai kudu diang sesua, ngasang anak gami, anak dite, empo dite, empo kole gami, kudu pa lage para. One mai pa lage para ota ete, kudu nggo ga, ngo gu sang kawe haeng mose nai te, ngo kawe apa, sebdana. Ngo rebang kali kampite ngasang ende ema ase kae ga. One mai istiak batuan, aya manuk tontau, kudu pa lage para itu. Kudu na tae lobo batun ka tae one mai bet agu get. Ngo rebang kampite beko kole tite tae, kapu ria tae te, caca selek, lonto loce. Manuk tontau, kudu nggo ga wuat wai, pa lage para itu. Itu rebang kampiten. Yo. Itu wale da ase kae so. Coga, caca buku? Perwakilan. Si langsung namanya perwakilan. Ata tua aku ata ruba. Ata tua. Ata tua, wale, wale. Coba hafal. Yo, one mai ya, rebang dite, aya paga tata, one masa guru sua, kamping ami ngasang ase kae. Ngo main itu main kali tega ali manga isti agu batuan. Kudu ngasang anak, ngasang empo, ngasang toa, kudu pa lage para, kudu nggo ga, kudu ngasang apa, mosen tenggroron. Ngo rebang tae te, ai boko tara manuk, lalong bakok. Ngo one mai wuat wain, ho kole kami ite, saksi. Saksi baun, manga baun. Harus manga kalimat nggo, ho kami kuta saksi, cama lain. Poli hitun. Tema tombo gol itu kita itu ya. Tema tombo gol, tibang gitu kan. Sata ke Cina cek. Main itu main, main itu main ite ga. Yo. Ai one mai beo ga kudolon ngasang manuk. Ai ata poli tae te boto manga tae. Ata poli tombo boto manga doong. Ngo main itu main te manuk lalong bakok. Kudu tinghang tongo one mai beo. Lalong bakok ya, latan ta lako. Aya rombeng te kolen. Lalong bakok. Lalong tepang kolen. Lalong bakok kudu lakon. Lalong bakok lakon tae te. Kudu lalong rombeng tae duku kolen, kudu mangan tawa lima gantang, reges lima leke eme lobo watu. Itu lalu tombon sinan. Wale kole lise. Yo. La kita imbilang dulu. Yo, ite. Ho kole neng kami. Mesen te con tae te. One mai bet agu gen. Lobo batun koe te. Kudu nggo ga kole koe te ba jasa duku ratap. Ba panggal duku saigalan. Ba jasa? duku ratap. Duku ratap? Ba panggal duku saigalan, eme poli wisuda. Itu sego. Nah, itu gua lihat. Wale kole lagi, one main. Yo, mesen te con ite. One mai rebang dite ngasang ase kae kole. Pecing keta le Mori Ngaran Jari agu Dedek, ngitu lawang apa ceki. Mau main itu main kali tega, aya kudolon ngasang manuk. Yo. Kudu ngasang wuat wa'i. Itu tombo manuk. Teti kole musi mai tepa, tuak. Agu manuk ngga. Kalau tombo kole di tepa sih. Tombo kole di tepa. Be tombo kole tepan. Denge dia lite Mori agu Ngaran, Jari agu Dedek. Selalu Mori agu Ngaran, Jari. Ai itu kanang don de aku ngga. One mai isti agu batuan, rajan reweng agu tombo, kampite Mori Ngaran, Jari agu Dedek. Ai ngasang anak dami, empo dami, to'a dami. Kudu ngo ga ai manga bet agu get. Kudu pa lage para diang gerak tana, ngo sang kawe apa sarjana. Ngo mai ditu main kali Mori ga mesen te ton ite bolon. Weang gerak pati nai ngalis titong ko palong ata dia. Ngong hitu tombon kampite Mori agu Ngaran, Jari agu Dedek. Kudu denge dia kole le te mbaru bate kaeng. Para olo dapur musi, kilo ne lutur te bongkok bangan reta natas agu dapur ikang. Ngong ne mai reweng agu tombon neka bentang agu babang te. Liup agu lonto one beo. One mai bangsang boto bentang babang ai kudu diang gerak tana, pa lage para ngasang anak, ngasang empo. Ngong mesen te to ite mbaru bate kaeng ho koe agu jerek tite. Neka hesot lonto, neka ngangkak pa, neka bani hogas. Neka? Neka hesot lonto. Hesot lonto. Neka ngangkak pa. Neka ngangkak pa itu be tombon dia. Poli hitun. Poli hitun ga bisa malopo. Ya. Nah, main itu main kole kampite ngasang malopo onde lopo. Etan mu bangsa i. Wan pangangis. Ata poli benta le Morin ga. Ngong one mainnya raja batuan benta mai tite one beo. Ai ngasang anak, ngasang empo, ngasang to'a. Kudu diang gerak tana pa lage para, limbang tating pira. Ta tombon ge. Ngong main itu main kali ga. Ai kudu ngasang ite malopo ne lopo itu bolon weang gerak pati nai ngalis. Lalong bakok. One mai lalong bakok mesen te to onte. Lalong rombeng koe te du ku kolen. Kudu mangan tawa lima gantang. Reges keta lima leke. Ba panggal ke kali te du ku saigalan, ba ijasa du ku ratap. Kudu mangan tawa cama, reges cama, rees cama, rewo cama. Ngong main itu main itu tombon kampiten. Ite malopo nde lopo itu etan bumasa iwan pangangis. Saksi kole kina anak ronan. Denge dia kole de tekin de manak rona. Raja batuan kole benta mai kole tite reweng. Kudu ite itu keta mimbolon. Ite bolon weang gerak pati nai ngalis. Mai te mai mbaru no dia mesen te to ite bolon. Eme lako agu motor, neka ke tumbak agu manusia ne salang. Eme lako ne wae kole mesen te to hitu tite, taka dia kole te bombang mese. Eme lako eta bang, taka dia kole te buru mese, cai ngagu tana itu tata bet agu getiha. Ngon cai kole peang hitu kole ke dite. Eme ngo ne kampus mesen te to ite itu keta mimbolon. Ai boto renan cewa nain. Boto mangarun dan bulus. Mesen te ton, one mai ngasang bet agu lobo watu ke ite. Hitu tite ende manak rona bolon. Ngong hitu rewe agu tombon kampite manuk tau. Tartang ma te sambung ke te tombon manuk. Tema perlu apa manuk. Jadi ya ngaji bo sio. Ngaji ya. Harus tentang mau de ngaran. Iya, mau de ngaran. Rincan dua reweng hio bawa mau berga, dua apa kala hio ko? Atau dua cau kala? Iya, kala. Jadi urutan apa, bawa ata hidep daku ga on ya, Mori bau ja, Mori Ngaran. Eme mangas petala, iya, ke. Tepat. Mori Ngaran, kemudian apa, mbaru bate kaeng. Kemudian para olo, dapur, oh ya. Kemudian puri te telun ka? Apa? Tombon manuk. Oh, manuk. Oh, manuk, oh, manuk. Wuat wa'i gitu. Oh, agu te pat nggalan empo apa? Empo pat, ya. Itu boa, oh, iya, gitu. Ma kole ki tombon, eme poli gi dia urat. Tayo tanya tombon bayo kita ki intelekeng. Itu manga itu. Pokoknya ini keta intinya apa ngasang ngaji latang te coa, iya. Anak bara wotu ke dite itu ngance haeng, iya. One istilah hio tana daftar. Ya, one tana daftar, ceboy. Aku tidak. Yo. Itu mangan tae bapa kalau segala ga. Itu sa Beratap. Berarti ma panggal onde segala, ijazah ne raca. Ada. Ma, ya, poli ke. Yo. Nah, itu mangan ijazah kole ke tana, kior kole beo. Tawa lima gantang, reges lima leke. Kole beo. Cap.